Too saat Kot, tas tas folek klaych in tas lant khemt, woo ëyer ferxproch hat fer Apraham, Isaak un Yakop. Too hon se 12 xpioone kexikt, fer informatsioone tsurik pringe fon tëm lant. Ti xpioone hon kesaat, tas tas lant kuut wëyer un tas tort fiil ëse wëyer. Awer 10 fon ti xpioone hon kemënt, tas tas folek fon tëm plats fiil xtërker wëyer wii tii, un tii hëte net, wii se tort raus kriin. Ploos tswaay hon aan Kot keklaapt. Too is tas folek traurich këp un hot ti kanse nacht keprilt un kexënt iwer Mooses un Hërkot. Too is Hërkot pees këp un hot se kextrooft. Hërkot saat, tii teete noch 40 yoer net in tas ferxprochne lant rin khome. Ti layt, woo 20 yoer alt wëre ore noch ëlter, teete im tesërt playwe, pis se tort xtërwe teete weeche sayn sinte. Un ti anere teete ploos in 40 yoer ins lant rin keen. Awer Kot hot se wayter uf kepast un hot ëse kexikt fom himel, woo se sëks moynte yeete woch fine teete. Kot hot aach kemacht, tas tëne sayn santaale un sayn tsaych imer wëre wii nay. Wën waser kefeelt hot, hot Kot waser këp, woo fon en xteen raus khom is. Un ti kanse yoere teet tëm folek khee ëse un khee waser feele.